Hello guys, welcome to my another vlog. ଯେନ୍ଟା ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଏଛେନ୍ ଆସିଗଲି ନା ମୁଇଁ ଖେତ୍ ଆଡ଼କେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆମର୍ ଧାନ୍ କେନ୍ତା ଅଛେ ତମକେ ଚାଲ ଦେଖଉଛେ, ଚାଲ। ହ୍ୟାଲୋ ଗାଇସ୍, ମୁଇଁ ତମକେ ଦେଖଉଛେ, ଚାଲ। ଇଟା ଦେଖ, ଆମର୍ ଧାନ୍ କେନ୍ତା ହେଇଛେ ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଇଟା ପୁରା। ଚାଲ, ହିରା ଇଟା ଦେଖ, ହିରା ଇଟା କଞ୍ଚେଇ ଜଗା ହେଇଛେ, ହିରା ଇଟା କଞ୍ଚେଇ ଜଗେଇଛେ ହିରା। ମାନେ ଏନେ ଦେଖି ପାରୁଥିବ ଧାନ୍ ଅଛେ। ବଡ଼୍ ଧାନ୍ ବୁନା ଯାଇଛେ, ଦେଖିଛ ତ। ଏଛେନ୍ ତ ମୁଇଁ ଫିଲହାଲ୍ ଏଛେନ୍ ହିରେ ଚାଲୁଛେଁ, ଯେନ୍ଟା ତମକେ ଦେଖେଇଦେଲି ଆମର୍ ଖେତ୍ ଧାନ୍ କେନ୍ତା ଚାଷ୍ କରାହେଇଛେ ଯେ, କ୍ୟା ହେଲେ କରି ପାରବା। ୟୁରିଆ ସାର୍ ଏଖା ନି ମିଲବାର୍ ଆମକେ, ବହୁତ୍ କଷ୍ଟେ ମଷ୍ଟେ ମିଲବାର୍ ନି ନା, ମାର୍ ଝଗଡ଼ା ଲାଗି ଯାଇଛନ୍ ୟୁରିଆ ସାର୍ ଲାଗି। ଏଖାନ୍ ଆମର୍ ଖେତ୍ ତନେ ପଲେଇ ଆସିଛେଁ। ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ନାଁ ହେଲା ବସନ୍ତ ଶବର ବ୍ଲଗ୍ ଗାଇସ୍, ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଆର୍ ଲାଇକ୍ ଆର୍ କମେଣ୍ଟ କରିଦେବେ। ଦେଖିପାରୁଥିବ, ଇଟା ହେଲା କୁକୁଡ଼ ପିଆଜ ଏଥି, କଞ୍ଚେଇ ପିଆଜ, ସବୁ କିଛି ଅଛି ଏଠାନେ, ଦେଖିପାରୁଛ। ଦେଖ, ଦେଖ, କଞ୍ଚେଇ ବି ଚାଷ୍ କରାହେଇଛେ ରେ ବହିନ ଯା। ଜାନ୍ ତ ଗଜବ ମାରିଛେ, ଲେକିନ୍ ମାଛ୍ ନି ଆସବାର୍। ମାଛ୍ କୁକୁଡ଼ା ଆସିଗାଇଛି, ଇଟା କୁକୁଡ଼ ବେଣ୍ଟି କରି ନବା ଆଜି। ତ ଗଜବ ମାରିଛେ ଆମର୍ ଆଡ଼କେ। ଦେଖ, ଇଟା ପୁରା ଧାର୍ ଲମୁଛେ ଇଟା। ଇଟା ଦେଖ, ଧାର୍ ପୁରା। ଇଟା ପାଣି ଯାଉଛେ ଗାଇସ୍, ଦେଖ ଇଟା ନଦୀକି ପାଣି ଯାଉଛେ ଇଟା ପୁରା। ଧାନ୍ ଇଟା ଦେଖି ପାରୁଥିବ। ପୁରା ଖରା ଲେକିନ୍ ରଡ଼ି ଯାଉଛେ ଭାଇ, ପାଣି ପୁଣା କିଛି ନି ଆନି ପାରଲି। ପଲେଇ ଆସଲି ଖେତ୍କେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି। ଲେକିନ୍ ୟୁରିଆ ସାର୍ ଆମର୍ ଆଡ଼େ ତ ନି ମିଲବାର୍ ଭାଇମାନେ। ମିଲୁଛେ ଯେ ହେଲେ କ୍ୟା କରବ, ପୁରା ମାର୍ ଝଗଡ଼ ଲାଗି ଯାଉଛେ। ପୁରା ଧାଡ଼ି ଏକ ଦିନ ଲାଗି ଯାଉଛେ ୟୁରିଆ ସାର୍ ପିଆବାର୍ ଲାଗି। ତମର୍ ଆଡ଼େ କେନ୍ତା ଯେ ଭାଇ କହି ନି ପାରେ, ଲେକିନ୍ ଆମର୍ ଆଡ଼େ ତ ପୁରା ୟୁରିଆ ଲାଗି ଏକ ଦି ଦିନ ଅଟକବାର୍ ପଡ଼ୁଛେ, ସୋସାଇଟି ନି ହେଲେ ଯେନ୍ ବାଟକେ। ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବ, ଲାଇକ୍ କରିଦେବ, କମେଣ୍ଟ କରିଦେବ ଗାଇସ୍। ଚାଲ ଇଟା ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଦେଖ ଇଟା ଆମର୍ ହିରା ଦେଖ, ଇଟା କଞ୍ଚେଇ ଆଉ କଞ୍ଚେଇକେ ପୁରା ଜଗେଇ ଦେଇଛୁଁ ହିରେ ପୁରା ସବୁଆଡ଼େ। ହିରେ ଏକା କଞ୍ଚେଇ ଇଟା ପୁରା। କୁକୁଡ଼ ବି ଅଛି, କୁକୁଡ଼ ଦେଖମା ଇଟା। ଦେଖି ପାରୁଥିବ କୁକୁଡ଼ ଡିର୍ ମାନେ ବି ଅଛି ଏଇଠି। ଚାଲ, କୁକୁଡ଼ ହେଇଥିବା ବେଲେ ଚାଲ ତୁଲି ତୁଲା କରି ଘର୍ ନେମା, ଖିଆମା କୁକୁଡ଼ ଶାଗ ହୁଏ। ହ୍ୟାଲୋ ଗାଇସ୍, କୁକୁଡ଼ ଫିଲହାଲ୍ ମୁଇଁ ତୁଲି ସାରିଲି ନା, ଦେଖେଇ ତମକେ କୁକୁଡ଼, ମୁନାତେ ତମକେ ଦେଖଉଛେ। ଦେଖ କୁକୁଡ଼, ପୁଣି ସେନ ତଲର୍ ମୁନାତେ ବି ଅଛି। ଚାଲ, ଚାଲ, ମୁଇଁ ଘର୍ ଲାଗି ବାହାରୁଛେଁ। ହ୍ୟାଲୋ ଗାଇସ୍, ଇଛନ୍ ମୁଇଁ ଘର୍ ଲାଗି ବାହାରି ଯାଉଛେଁ ନା। ଚାଲ, ଘରେ ଏକା ଇଛନ୍ ତମକେ ମୁଇଁ ଯିମା। ଇଛନ୍ ମୁଇଁ ଘର୍ ଯାଉଥିଲି, ବାଟେ ଆଉ ଦେଖଲି ଆମର୍ ମାଟିର୍ କଲାକାର୍କେ, ଯେନ୍ଟା କି ତାକର୍ ସେମାନେ କାମ୍ କରୁଥିଲେ, ଦେଖି ପାରୁଥିବେ। ସେମାନେ ତାକର୍ ଧାନ୍ତି ଏଖା ସେମାନେ ଏବେ ହେଟା କରୁଛନ୍। ସେମାନେ ତାକର୍ ଧାନ୍ତି ଝାର୍ ଘିଚୁଛନ୍। ମାଟିର୍ କଲାକାର୍କେ ଆମେ ଦେଖି ପକାଲୁ ବାଟେ। ମୁଇଁ ଯାଉଥିଲି ଘର ଆଡ଼କେ, ଦେଖି ପାରୁଥିବ ସେମାନେ କାମ୍ କରୁଛନ୍। ଏଦେ ଧାନ୍ କେନ୍ତା ହେଇଛେ? ଧାନ୍ ତ ବାହାରି ଦେଲା ନା କାଦେ? ଫେର୍ ବି ଝାର୍ ଘିଚୁ ତାହେଲେ ବଲ। ଆଗ ଘିଚି ଦେବା କଥା କି ନି? କ୍ୟା କରବା, ୟହି ବେଲ୍ ହେ ତାର୍ ଛତାର୍ ଟିକେ ଟିକେ କରି କୋରା। ତୋରା ଘିଚି ଥିଲା। ଫେର୍ ବାହାରି ଦେଲା ବଲ। ଫେର୍ ହେଇଛି, ବକା ସୁହା। ଘିଚି ଥିଲେ ନା ସବ ତୋରା ତୋରା। ନାଇଁ ଘିଚଲେ ବଲେ କାଟଲା ବେଲେ ଅସୁବିଧା ହେସି। ଟିକେ ଲେଟ୍ ଲାଗିଯିବା କାଟଲା ବେଲେ। ଚାଲ, ମୁଇଁ ଘର୍ ଲାଗି ବାହାରୁଛେଁ ଏବେ ଜଷ୍ଟ।